Hello guys, ar ek pola echong tomaidu ekkan nuo video loi. Ecche tumi do dekko obol thumbnail-ot, mane hi hom, ecche ekkan huji hobor gurinei. Te se huji hoboran olode jat gurinei Boro Panchuri Forest Range Officer bo ekkan, mane hi de, jigun jigun ta range-o under-a poron sigunore ekkan huji hobor janei de ecche. Sen olode Boro Panchuri range-o under-a sulogan adam age. Se sulogan adamot jidukko manje jum happon, se jum happonde manuchunore olode te hoyede, jara jara gome dale danga hajan, danga haje hujui, danga judi no gele jarani, sigunore prize dim gurinei hoye. First prize olode 2000, second prize olode 1500, te third prize song dibo, third prize olode hodok 1000. Bekkunottun hojoli gorim, jene juman gome dale puron para gurinei. Te 2000, 1500, 1000 tengayo do jo balukko do. Te aro ekkan hojoli tomattun, ei video bo Boro Panchuri range-o under-e agede adamaniye. Indi Bornosuri hoite indi Ugudosuri ugure song. Mane hi de, jodokkani adam age se bidire jodokkan. Se bidire manje judi ei video bo sele doye gurinei ekkena ei hoboran bekkunore do, jene hobor pan para tarayo. Ekko mile more comment gocche de, jehetu ami Chakma, senotte Chakma di banele bej gom obo singurine hoye. Te te hoye de aro, mo channel-oi bile mui Chakma hoda di video banang hene subscribe gocche de. Haje jai hok, tar ekko YouTube channel age, mui tomare hojoli gorim. Judi more judi gom pele, hoj pele, mane hi hom, ta YouTube channel loi ekkena doye gurinei subscribe guri dido. Te nangan olode mui tomare screen-anot didong, JS Chakma Official gurinei. Sibeyo ekkena doye gurinei subscribe guri dido. More jenanye doronor gurinei support guri ejor, tarayo thik senanye doronor gurinei support goccho. Mane hi de, sokkene muiyo huji om. Te aro ekko olode MD Chakma Vlogs gurinei age. Eyo tomare iyodo screen-anot didong, ekkena doye gurinei sibeyo ekka subscribe guri do. Mui tarar YouTube-o link-ano description-ot di dim. Doye gurinei ekkena more judi hoj pele gom pele tarareyo ekkena channel-o subscribe guri dido. Jene tarayo, mane hi hom, nuo nuo dol dol video loi tomaidu ei paron para gurinei. Aja gorong jo, mane hi hom, mui je hodagan hongor se hodagan tumi jo no peleba, mane hi hom, jittur pare tarareyo support guribagoi. Te more jenanye doronor gurinei more utsaho dor tumi, monobol ani dor, YouTube-ot video upload guribatte, video banebatte. Thik senanye doronor gurinei mui tomattun hojoli gurim, tarareyo support goccho, te tarayo, mane hi hom, dol dol video loi tomaidu ebar chesta guribek jittur pare. Te senotte mui tomattun hojoli gurim. Actually mui tarare hono noyo sinong, noyo hissu de, mane hi hom, hono hissu sin porisoy nei. More YouTube-ot jara jara comment goron, mui check goronge olode tararo YouTube channel agon nahi nei. Judi gom gom video judi upload gorile, continue judi video upload gorile, mane hi hom, sigunoreyo muiyo subscribe guri dong, emon tara video ni muiyo sang, hon doronor gurinei banan muiyo sigibar chesta gorong tarattun. Gelle 8 tarigot nahi 9 tarigot Silchuri jeyei, Silchuri manuchune jum happonde sini seyei, oi Nirban Chugo dagot. Nirban Chukko hottoman lamba, hottoman ojol, tumi do sen gome dale hobor po. Sidu song jebeyedi ai. Jai hok, tomare ekkena sen akkoi degang. Se poredi te ami indi jetti sen tomare degem be ai. वहाँ देखिए, उस पहाड़ पर जाना पड़ेगा। ये पहाड़ जो है, निर्वाण चूक नाम से जाना जाता है। ये देखिए गाइस, यहाँ पर सिर्फ दो तीन पेड़ ही आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। लास्ट ईयर जो है, यहाँ पर जूम कल्टीवेशन किया गया है यहाँ पर। Iyot bile ekko manje jum pucche de. Jum purede somoy ta pallabo no ecche bade. Te ene do bile, ene do juman, ene do jum putta seyot, mane hi hom, danga no jai. Bajjo, mane hi hom, judi danga jode tar te bohut osubide olun mone gorong. Ene do amaro hono, mane hi hom, dam nei, edok muro muri udi udi tarare sek goran agi. Hintu hi guribong ar, amiyo bajjo oibe okto okte. Uguredittun judi order dile bajjo gora pore amar. Senotte jara jara jum puro ekka doye gurine gome dale danga haji, e bojor hoito, mane hi hom, bohut strict guribak. Strict gotton e bojor. Senotte hojoli gorim gome dale puri udak. Mane hi hom, jene hono hissu ekkan hosto no oi para tarateyo. Bol pocche na o? He? Bol pocche na honga? ये जो निर्वाण चूक है ना, ये पहले राधागढ़ चूक नाम से जाने जाते थे, क्योंकि ये जो पहाड़ है, निर्वाण चूक पहाड़ है, ये CADC का सबसे बड़ा लंबा पहाड़ है, सबसे लंबा पहाड़ है। तो यहाँ पर चढ़ने के लिए बहुत तकलीफ उठाना पड़ता है, इसलिए ज़्यादातर लोगों ने जो है राधागढ़ चूक जो है, राधागढ़ नाम जो है एक बैड नेम है। 2008-9 हो गया होगा शायद, जब पहली बार धर्मतिष्य भंते यहाँ पर आए हुए हैं, तब जाके ही इस निर्वाण चूक का नाम निर्वाण चूक रखा गया है उनके द्वारा। Mane ecche te amar segot ejana Silchuri jebot, range-ot. Danga haji onna no haji? Danga haji onna no hajan. Se bidiredi ai, jemen ami hobor no pele goda hor peyon ekkan jum puro jum. Ona na yo. Te ami hor bette hi te o dek danga, danga gan do te rage bacche. Ta jumen bana, honotte danga no jai, oni? By chance danga jedo, oni? Te amar hosto olun di ai. Tomaru olun, amaru olun. Tor do olun, olun. Olun na bile, jumen agun bagi dine di, danga rage no pare, danga ja gune goda purer. Oh, esenotte. Te obo ami do je sidu je guribongoi, hobongoi, office-ot jabong aro. Amar sidu sola suluk guribongoi, hi guribong. Mane na danga do no jai, agunan do mucche noi. Na danga no gele yo amar je gura guri. Je bottan je guri. Je bottan je guri bottan. Hinjan. Te obo ai, te agun baje di, tangotte jokke di. Te tui ekka indi doi guri, indi tun guri. देखिए गाइस, यहाँ से पूरा का पूरा सिलचुरी बहुत अच्छी तरह से दिख रहा है। Ecche olode 10 tarik March 2022. Te tarar Silchuri palla olode 11 tarigot jum purona, hintu ekko manche mane ete ei jumo girossoi 9 tarigot pucche, hette tar emergency bile hamelo, senotte te 9 tarigot pucche juman. Hintu hono hissu karone judi mane ta jumo aguno judi, jumo agun do judi, mane hi de, jaran judi puri jado, mane hi hom, ta ugure case olo nahi sen mui jatte guri hoi di no parim. O hoito oiruno je e bojor jinanyo doronor gurinei strict gorer Mizoram government-e, hoito oiyo pare. Te bhagyo bala mane hi hom hissu mane hi hom tara uguredittun puri pucchon ene juman hissu noi, hono hissu hoti noi. Senotte mane hi hom jo gome dale pucchon jo dol oye. Ei, ei, ni. Goda dol gurinei ene danga hajeyon, akkedi tula guri. Ei. अभी हम एक और जूम देखने जा रहे हैं। पता न, ये लोग बोल रहे हैं कि वो भी, मतलब, उसने भी अच्छी तरीके से जो है, फायर लाइन बनाया हुआ है, लेकिन उसने अभी तक जलाया नहीं। Ei juman olode iye ete happe de ai. Ene do danga gome dale dol gurinei hajeye. Hintu jo ugureditun de poribo nole jo danga jebogoi. Aya. Noduri, noduri, ejo. Jonom mudar bare. Sunau. Umar de hadli. Iyan no maro mui bere. Dorai nao. Ahi. Oh. Training. Training ma bole noi ni. Commando training. Tarar jeda, se tirijjon na, dijjon na? Dijjon na, amar pajo jaga. Oh. Tarar nijo pajo jaga tappondi, hintu danga hajeyon dolei, jemen 9 tarigot ekjone pucche senu dolei, danga haje hujui honotte mane effect no oi agune. Senu dol oye te jeni ami selongi jumini jeni happon, seni bekkani dol oye danga hajana. Sombhoboto hono agun mane effect no guribogoi ei Silchuri tumu bamottun. Ini bile hi gaj, gaj mono sotta bile hi so. Danger. Gunani poleyo ekdom purai. Ei ete baje de hacche uroi no eje. Sigun aro ekdin ekdin lagibo de. Te ecche ami ye hi hom, jum survey-tun ejiloi. Ebe ete olode ye hi hom president idu Silchuri vice president, te ete olode BCPO. Te ete olode BCP. Te ecche amare mane hi hom tara goda degelakkoi amare Silchuri jidukkani mane hi hom jum age sini. Te tarare ektal ektal thank you. Tara judi no odak ecche ami mane hi hom edokkani jum hudu hudu age, hudu hudu nei ami suk no pelongon. Te tara amare sahajjo gocchon senotte tarare ektal ektal thank you hongotte ai. Ei guys, mui lungongi ebalot, hang monot lungongi. Ei je indi side-to olode Thoijongo side-to. Te ami ecchedi olode indittun. Biret mon. Ama monno do ibe do hobor po hon, homba mon. Agedi do ek pola degeyong. Te ami hajeye, ibe ama elaka. Sonotte langello haje odi ayo. Ei, te mo siyen olode ui obola. Senotte jon baini juji ja jum te gul gul guri hajele amar no obo siyen. Borei no ebong. De oye, thik age, iyen hajeyo ami manong de. Te indittun judi baje dile malene, aro onyo side-odi indi dagedi pajaradi no jabo. Te ai, ranni ni hai ase jabo. Anye, iyot olode ranni. Tolediyo ranni. Te tolediyo ranni. Ese nai ami ekkan target gurinei hajeye di ai. Ta ui yo sukko toledi sini ranni. Ei ye da ranni. Sini no jabo de hode. Hode. Sini toledi no jabo. Ai, target olode no jabo, bilini target. Target de ta ai. Nai. Ek mane idu pujin da daun puribo ki nai, puribo jabe de sini. Amar target tan olode. Ami toledi bonga. Na, na, mui mane oro hotte ai de. Te dhori lo hodatte hoda, tumi bana do uguredi sen haje hoda, hono toledi yo no hajo do, ni? Toledi ranye hore haje bongo. Toledi ranye do. Toledi ranye. Ei ye, uno, ei. Ibeni, ei ye, uguredi no ranye. Ei ye, sikko toledi, ibe toledi olode ranye. Ama elaka ai. Toledi? Huji ranye. Ama dole ami ekkan target guri haje. Huji di ai. Ranye ai. Te porsu ami hajeye, iye sa. Porsu puro jaru mache aro pocche. Aro pocche. Te ekku dinne hodokkani pada pocche. Aro 2-3 din judi pada pore de oi, aro haje ebong ami. Mui tomare ekkan hoda hong ni. Te mui do hono sap noi. Uju hodagan ai de. More olode hoyon de olode tui sagoj ja gecche guri tara hajeyon na no hajan. Hotte mui sai ecchong. Henjan. Te ekko judi hodatte hoda mui judi obo hole male ne judi hole sokke do aro more hobak. Ar tui obo hoyoi tara hajeyon hoyoi te hitte gelo hale danga singuri no hobak do henjan oi na noi. Te olode tumi jen hajeyo mui sen tarare degem boi. Dege dagai tara hi hon tara sokke ne. Henjan. Uju hodagan de. Uyo ubon Boro Pansurigan. Uyo. Ekka ekka degede hoi. Dumotte no dege goda. Te ibe olode Hak Mon honde ai, Hak Mon bile honde ibe. Sa guys, huttur lungungi mui ecche. Hoy sa. Te ami do ei haman gollung. Te ama haman, te dege begui, te hobegui, tarare hoi hai, te tuiyo do order di no paroj. Te amare palle ecche belle hoboran dile, ami helle puri pari, i para gurinei ekka hoboran ecche belle hono peyni. Se hoda hobegoi, te tarar mote hi loi, judi puri paribe hole do puribong, ar puri no paribe hole yo do haje puri no paribong. Te ami jadum te hajei no pari, elaga dorinei hajeye, hintu amaro do jarani puri pelebar amaro dam noi, jettur pari ami yo do agunonore ragebar chesta guribong. Ei se hodagan ai, ar hoda yo ar lamba suguro yo hi hobo? Odo. He, jum, jumor egani do ekkuno sailung, sene se. Indi bile jumani age, tara ekka mane hi hon parok parok gurinei age. Te tara olode jumani no hajene direct goda langello hajeyon. Idu jene mane hiyom Boro Panchuri sindi side-ot agonani no poregi para. Indi hui prai baluktur moto hajeyon. Dulon ekkan baneyon dide, ye dulon. Ekka duli sang. Mono pidit dulona dokken aram obo. Aba aba gurinei. Ah, aya, aya. Aya. Iye se thago ki? Ama ujar ujar. Songsar mane beji honni na de salbak. Ecche idu bhat hebar liya jai. Ekkore bhat orani anyonge. Tara hintu no anon. A hebatte holeyo noyo han. Dibe dibe. Ecche mono pidet bhat ade aram obo. Hebe na, ei dagoni anot deli dun. Otte no, no, no. De sala mui batang, te dong male o. Anyong loge ene yo benye tula hissu no hang. Alu ranyanyonge alu. Huda. Bekkan holo. Pancuri ano? Oboladi ta oboladi. Eye, e bammo olode Panoda sora bile. Ekkuno intak banadon ide idu ai, ui toledi obo mone gorong. E Boro Pansuri, Boro Pansuri pani line tanibatte ye indi. Iyot e soraganot ai. Ekka guri tomare degang ami huttun lagori ecche. Ei indi langel be indi ui dup dup guri ekka ekka degede, siyen ole Boro Pansuri. Ei langelun goda pare peyede.